Djavadjavay a tucu a kadjamadjaman na makaitjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Kurintu a tjaivililj, imaza i tua 7 a sulatjan, imaza i tua 5 a kalan patju 16 a kalan. 哥林多後書7章5節到16節。Pai, nu ka djemaljun anga men i Makatunia, neka angata nu nia sarunguaqan nua nia kinacavacavan. Na salapalapay amen sakamaya tua nia kemudanga. Izua rivurivuan i palingulj, izua uta a rekutjan i tua nia varung. Ljakua sasain anga men tua pinancizan ni Titus, nua tja Cemas a rusasasa tua na pasaulip a kinemeneman. Inika manu amin a pinancizan nimadju. Nia sinikasasa uta azua kinamasasan nimadju i tjanumun, ayatua pinasemalavan amen nimadju tuazua nu singelitan tjanuaken, tuazua nu talimuzavan, tuazua nu kisamulja tua pasa tjanuaken. Manasika patjaparavac anan a ku levan. Au inianga kaken a patelepi tuazua ku tigami a sitjaisangas, a na semarekuya tjanumun. Na patelepi aken ka tjaisangas, ayatua na kemeljang aken tu na semarekuya a palamu tjanumun azua tigami. Ljakua tucu malevaleva aken, a ku sikaleva inika mavan a nu talimuzavan, mavan a nu talimuzavan sa nu kiumalj anga ta nu varung, ayatua ka talimuzaw a nu varung, na kiparaing mun tua Cemas, manasika neka angata nu nu sinikasimpu tua nia kinudan. Ayatua nu kiparaing itjen tua Cemas tua tja talimuzavan, uri mana tja sikiumaljan tua tja varung, tua tja sika mapaseilingan a inika na penatelepi. Ljakua azua na kemasi kacauan a talimuzavan mavan a sipacacay. Pacunu nu sinikilain tua varung nua Cemas a nu talimuzavan, au paramu nu na papupicul angata, au na penaramu anga a nu lemaini a palaruay tua nu kinudan, a nu keminamalji, a nu marekutj, a nu singelitan, a nu kisamulja, a nu patavung tuazua na sepasaliw, azua patjara zua nu sinipakeljang tu neka angata nu sikapuapualj tua nu kinudakudan anga. Manasika na vencik aken tjanumun tuazua tigami, ljakua a ku sinivecik inika mavan azua na sepasaliw a caucau, inika mavan azua a pinasalivan a caucau uta, a nu kisamulja a masan tiamen, ula nu kinljang a remaluay i tjaiqayaw tua Cemas, aya varung. Manasika na masasa men aravac, au aicu a nia masasa izuanan a levan ni Titus a na sepazulju, au ta malevanan amen aravac, ayatua nu pinusaladjan a mapuljat timadju tua sika sarunguaqan nua varung nimadju. Ku nu sinimiyazuan a pagalju a ivu tjai Titus, saka inika ku nu sinikisiaq, au na mapaqulid a ku sinimiyazuan a ivu tjaimadju, a namaya tua ku siniqaivu tjanumun a ku pinaqulidan a penuljat. Timadju kipaqeneqenetj tua nu kiniparaingan tua kai nimadju, tua nu kinarekurekutjan sa nu igeregereg, sa nu kicacevungi timadju. Manasika patjaparavaravac azua kiljivak nimadju tjanumun. Maleva aken aravac tucu, ayatua makaya aken a paparangez tjanumun, aicu a kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen 一封流淚的書信 aya. 保羅曾流淚寫一封信，託提多帶給哥林多教會，斥責他們的不是。但是保羅後來對此感到不安，甚至後悔寫了這封嚴厲的信。 當他到了特羅亞，因為沒有遇到提多，內心更不安，於是決定離開特羅亞，到馬其頓找提多。當他找到提多，見他安然無恙，而且帶來好消息，就是哥林多的信徒看完先前的信，雖然心裡憂愁，卻靈裡懊悔。 因此，保羅在新的這封信裡說：「現在我很高興，不是因為我使你們憂愁，而是因為憂愁改變了你們的心。上帝善用你們的憂愁，因此可說我們所做的並沒有傷害你們。 上帝用憂愁改變人心，使人得救，這是用不著後悔的。」Ljakua tucu malevaleva aken a ku sikaleva inika mavan a nu talimuzavan, mavan a nu talimuzavan sa nu kiumalj anga tua nu varung, ayatua ka talimuzav a nu varung na kipalaingen mun tua Cemas, manasika neka angata nu sika simpu tua nia kinudan. Ayatua nu kipalaingen itjen tua Cemas tua tja talimuzavan, uri mana tja sikiumaljan tua tja varung, tua tja sika mapaselingan a inika a na penatjelepi. Ljakua azua na kemasi kacauan a talimuzavan, mavan a sipacacay, ayaya pasemalaw, lja tje na pulingalingaw, tucu a kadjamadjaman a sinipazazekatj, siniparaluay a papupicul nua Cemas tjanuitjen. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen. 我有過被斥責而心裡憂傷，卻也因此改變心志的經驗嗎？Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman 我們要默想的。 Saka lja tje na gemalju a kinemnem aya ken a pasemalaw ka inuli. 親愛的主，願你以你的方式觸動我的心，激發我對你深切的熱情，使我的心因你而得著鼓勵，加添靈裡的喜樂，在我的生命中展現你的榮耀。 Ru kiljivak a nia Cemas, lja masizua tua mana su pintan, a na timapis tua ku varung. Lja su pinapupicul aken, lja ken a na maculjuculju a pasatjanusun. Saka lja na maculjuculju a ku varung, saka na masizua tua mana a tapupicul aya ken a kiaung, lja na masizua tua ku vavak, lja na meleliaw aicu a ku levan aya ken a kiaung, lja ken a na papuligu tjanusun a nia Cemas a palalaut anga aya ken a kiaung. Saka maljimalji, maljimalji ku inuli pakata su ngadan ti Yesu Kilistu. Amen. Maljimalji, tucu a kadjamadjaman, namakaya tje na miselaselang a inuli a ilaluay tua mana pazazekatj nua Cemas, lja tje na paenel, saka namakaya tje na mipicul aya ken a pasemalaw. Saka nu izua inika na maljungua a ku kinacalisianan, lja mun a na pazekatj anga aya ken a pasemalaw, lja tje na suljivatj tucu a tja kiniadavan. 大家平安。